Pronto? Guardi che io ho già la cassa malati e pago fior di quattrini. Ma ciao mamina, sun mi, la Maria Luisa. Oh, scüsa, pensava che eran amò chi nuius. I seguita a telefunà da tücc i urari par fam cambià cassa malati. Ma chi i ha mai telefonà? Eh, certo, adess i telefona dumà süi fiss. Senta, te see pö staia al mercà da Lüin? Sì, sì, sun staia là mercoldì passà. Ah, ecco, t'hee pö töi quaicoss? T'hee truvà i tend par la cüsina? Sì, sì, quaicoss em truvà. Mi hu ciapà una giaca culur grigio topo e al Paolo l'ha töi vüna culur canarin. Al Paolo? E chi l'è al Paolo? Ma l'è un mè culega. Dai, dì mia che te n'ho mai parlà. No, cara, dal Paolo te me n'hee mai parlà, ma da sempar. No, l'è che sa tribüla sempar a truvà postegio. E alura lü al s'è ofert da portam fin al mercà e mi, in scambi, gh'ho pagà la giaca culur canarin. Urca, che afari, Maria Luisa! Ta par mia da vess staia un pu tropa riconoscenta? E cusa t'hee pagà la giaca culur canarin? Ma nient, l'era un vero afari, vè. Meno da 200 euro. La spesa dala benzina, praticament. E i tend dala cüsina? Ma pensa che stela al Paolo, ma i ha töi lü, 20 euro. Sent, mi cugnossi mia al Paolo, ma vedi che il senso di afari ga l'ha lü. Ti un po' meno, cara mia. Tale e quale al so pà, senso di afari zero e men che zero. Cusa gh'è? Nient, Giuan, nient, rob da donn. Ecco, quand i vör mia dì quaicoss, i dis che è roba da donn. Ah. Sì, sì. Sent, Maria Luisa, alura, la stofa di tend che t'hee truà, l'è bela, la ta pias? Bei celestin, come t'aveva dì mi? Sì, sì, celestin con sü di bei farfalin rosa. Propri bei, vè. Alura, quand l'è che podi passà lì a tacai sü? Mia mò, mamina, prima devi riüssì a tirai föra da l'aspirapulvar. E cosa? Eh sì, mi gh'ho bè dumandà a la cummessa cinesa cume sa fa a lavai. E lee la m'ha dì: no lavale, passale un po' aspilapolvele e poi pulito. E mi, quand sun rivada a cà, ho vurü fà na pröva. No, ma dai, ma sa pò mia. E adess? E adess i è dentar. Avanza fò dumà un tuchet, nè. Ma mi gh'ho pagüra a tirai föra. A vuraressa mia che sa spaca. Scià, dai, vegni lì insema al to pà e cercarem da mett a post i rob, eh? No, no, gh'è mia bisögn, a gh'è chì il Paolo. E al m'ha dì: a custo da stà chì fin doman matina, mi l'aspirapulvar a tal meti a post. Ma bravo lü! E intant mi a ga prepari quaicoss da scena e pö per la nott vedarem pö. Ma scüsa, ta par mia da vess un po' tropa generusa con lü e che lü 'l vör aprofitassan? L'è mia che ul aspirapulvar al sia dumà na scüsa? Ma no, l'è chì tüt cuncentrà a legg i istrüzion da l'aparecchio. Ah, par ver l'aspirapulvar ga vör legg i istrüzion. Ma dai! No, l'è che l'aparecchio l'è pitost intasà, vè. A gh'è dent anca la mè giaca culur grigio topo. E pö chela culur canarin. No, ma basta, ma basta, vöri pü sentì, basta. Per incö anca n'hu sentü assé, pü che assé, basta.